Йхӏчвыкъачӏваху джьанат. Уахьчӏвала йапшым агӏвыраква рпны Псхӏвы ари апш ажвала йгӏаквчважвауата щардала уанйитӏ. Ачӏвыйащтӏ Кавказ ащхъаква рхӏгӏартаква рпны тшынзыргӏалыз апсыхӏва агӏвчви йхъаз абзазагӏвчви йызрымгӏальаматха? Йамгӏан джьащахъварайа, запш азцӏгӏарайа рхъвыцраква змыртынчуа хӏужвгӏанчӏвиква? Йауаштӏ угвы йгӏанаурыг, ари ашӏыпӏа апны йгӏайуа абна жвпӏаква, улакцӏа хъынзырхӏвуа ахӏауа цкьа, йщардадзата йаквтшыуа айыгӏва акӏваркви, аразны акӏкӏара гӏаугвалазыршвауа, уыла хъызхуа дзылбгӏасыртакви, йаргвандзата унапӏы щтӏухырквын уызхьыдзушшва уыла йгӏацӏалуа ажвгӏван чӏыхви йгӏахъыртӏуа асурат ауи ашвхӏаусыгӏвапӏ хӏва. Ауаса апсабара апшдзара йахъазымкӏва Псхӏвы турых байа амапӏ, хӏуагӏахъа рбзазара йгӏалху мадза щарда йрынкъвгагӏвыпӏ. Ауат йрыуапӏ хӏуагӏахъа йшырцришту гӏахъызтӏуа, ари ашӏыпӏагьи араъа йаныргӏалу адзквагьи ахваквагьи хьзыта йынкъвыргауа абаза бызшва щатала йшщаквгылу, абзазагӏвчвагьи агвлачва уагӏахъаква йгӏалкӏгӏата абазата йшырдыру. Абазгьи ауи хьыдзы йгӏахӏызтыз агрекква ракӏвпӏ. Геродот ауи швыжвдырхитӏ, ауи атенгьыз данаквшоз акарта абазгьи хӏва хӏадгьыл гӏайырбетӏ. Абазгьи сара йшгӏасгвапхо айопӏ, хӏахьызчӏвагӏа ауи аузарын, ауат апхъа йгӏахӏыртыз ауат раузарын. Ажваламкӏва Псхӏвы турых агӏащтӏыхра азцӏгӏара щарда гӏахънатитӏ. Ауаса ари ашӏыпӏа зпсадгьылу, зцришту азцӏгӏара джьауап ахъахь йыквпӏ. Атурыхдырыгӏвчва сквш щарда цӏитӏта ауи адынхалитӏ, ацӏабырг щаквдыргылитӏ. Кавказ ащхъа хӏгӏартаква абазаква йшхӏадгьылыз йаквшахӏатитӏ Псхӏвы апны йгӏащаквхаз апхъанчӏви абаза нышвынтараквагьи. Абазаква ауат адамра хӏва йрыпхьитӏ, урышв бызшвала йухӏвушызтын, дольмен. Ауи ашвакъа шаныла 3000 сквш ахъыцӏитӏ. Адольменква ауи йгӏарауыз, адольмен зырхӏвауа ауи апхъа апсы дицӏаркӏангьи, ауи 3000 йауыта йхъыцӏитӏ. Йшырхӏвауала, хӏатква ракӏвпӏ йбзахуз. Дольменквагьи ауагьи йыкъвапӏ. Ауа йыкъвапӏ Апсхӏвычӏвы дольменква. Сизбетӏ щардагӏвы ауаъа йнийын ауи Псхӏвы жьыта дольменума, датшакӏума йапшырныс. Абазаква арахьарат Кавказ абзазагӏвчва рапшта апхъа заманква рагӏан дара рдин нкъвыргун, анчва йызхъарцӏун. Ауи адин угӏаквчважвузтын, швабыж джьащахъвара щарда гӏахътхитӏ. Ауат йрылапӏ тлапкъ йпхьадза йрымаз аныхахӏвартаква. Апсы йнадасра аныргӏалща, агвыргъьахъвква ракӏвыршаща, Инал Къвыби Псхӏвы аныхахӏварти йырзырщуаз акъвырманква, датшагьи. Абазаква уразцӏара айхӏарагӏвгьи йырдырам, къабардейгьи ауатквагьи гьырдырам Кӏуба зырхӏвауа. Ну, аджвы-гӏвыджь йуайхӏварныс: а, Кӏуба зырхӏвауа ауи гроб йхӏвуштӏ. Ауи Инал йкӏуба урысла йайтаугари, Инал ймавзолей. Бхъвы метр 500 надзотӏ, абыхъв ашӏы ауаъа Инал йкӏуба акӏвын рхӏвотӏ. Но ауаъа акыр шыкъаз удыритӏ, аса уанапшы, са сыкъан, ауаъа акыр шахӏквахӏаз удыритӏ. А христианство йахӏвауа ауи акӏвпӏ, ауаъа клиса гылан рхӏвитӏ. Ауи акъара ауаъа тып пшдзопӏ, тып бзопӏ. Инал Къвыба дунейла йбергьыльу ныхахӏвартапӏ. Ауыгьи апхъанчӏви абаза нышвынтараквагьи йрыуата йгӏанхаз мачӏдзапӏ. Ауаса хӏуагӏахъа рыхъазла ауат магӏныта йрымаз швабыж йдупӏ. Абазаква ауи агӏамта агӏан рыцхӏагӏати гвыргъьарати йгӏазылсыз йаквшахӏатитӏ. Ауи ахӏахъвква уахьчӏвалагьи ауаъа йтанагаз хӏкьаквлагӏвчва хӏапхъанчӏвиква рпсадгьыл йшдрайгвауа аларалырхӏвитӏ. Торнау йшихӏвауала, ну, джьакӏы йшырхӏвауала, 10000 бзахон, джьакӏы 5000 бзахон, ахъа ауаъа Псхӏвы зырхӏвауа ауи гькытзаджвыкӏым. Бквы ауи акыт йахӏа щарда ауагӏаква ахьтаз агвы йтагылан. Анахьыта хӏуына Схъаны, Ригдза ухӏвума, Битага ухӏвума, ужвы Асеребряный рхӏвауа, Битага зырхӏвауа ауи батагара, ласахь йхьырджвджвоз ауи акӏвпӏ. Уацӏыхъван Рашавра ухӏвума, ауи апшта ауагӏаква щарда йбзахон. Псхӏвы ащхъарауаква уыста йыздгыллакӏгьи бзидздзата йнадырдзун. Агӏапын йгӏашӏарышвта адзын цӏыхъвадза агъны злацӏаргуш адыргалуан. Ауаса псхӏвра рхъачва злалкӏгӏахуз датшагьи хӏалькӏ рылан. Псхӏвы йтаквазгьи, ну, ацӏабырг ухӏвара атахъхитӏ, ну, ашварацара ауи зегьи рапхъан. Ну, агъычрагьи шыкъаз йон. Ащхъа арила йгӏахъысынща акъабардква, осетинква, адыгьаква, аурысква йгӏаргвыквсынща, или, ну, арахвгьи кӏарцуан, йгъычан, уыс йыкъан. Цӏабыргыпӏ, ауи асквшква рагӏан агъычра швабыж хвы аквын. Ахъачва Кавказ ащхъаква йырхъысуанта млыкв гӏаршвапачунта йгӏайхъынхӏвыхуан. Ауаса рхъацӏарала, ркъарула йгӏарынхуз рыхьыз пшдзагьи дыргун. Апхъала ари Клухорский перевал зырхӏвуа ауи акъара ауагӏаква йныкъву рзыхӏва, сату къазцӏу рзыхӏва ауи акъара хвду гьамамызтӏ. Йахӏа хвду змаз ауи Санчарахьыла ухъысны, Санчара нхъыз Псхӏвы йнадзаны ауи акӏвпӏ. Ауи хвы змаз закӏви? Сату къазцӏуз нас ауат кӏарырфара атахъупӏ, джьара йгӏанхара атахъупӏ, ацӏыхъван джьакӏы йдырмгӏвырхӏвырныс джьакӏы йырхчара атахъупӏ. Апсхӏва ауыгьи къарцӏон. Швикъальгьи ниас ауыз йоупӏ. Хӏаджьапара йанцоз йызхчуш, сидрума, угӏанархуан. Ахчагьи рыртуангьи йрыцны йцон, йрыцны йгӏайхон. Йырхчон. Сабаду йабаду Заукесын йыхьыз. Ауи йтурых сабегьи йгӏасихӏвахын, ауыгьи уса ауи апш дрылан агвып, йцан йшгӏайхыз, джьара апустыня, Иранума, Иракума, аджвгьи гьидырам. Ауахъ джьара йпхьун апустыняшӏы. Йхьпхьуз ауахъ йгӏаргвыквстӏ. Абедуинква гӏаргвыквсынгьи хӏабаду йабаду дырхвитӏ. Къама йщапӏы рхуангьи йара нас гӏвымш нахъыдза ауаъа дыцӏарцӏагвыщатӏ. Пустыняпӏ, пчахъвупӏ йызлаз, апша асын, ани ащахь йгӏайызгьи инфекцияла йпсгвыщатӏ. Агъныла Псхӏвы апсыхӏва дауышвызлун. Ауагӏа рунагӏва уысква лдыргун. Ари ашӏыпӏа ащхъаква рпны йаныргӏалу йгӏалцӏла араъа асы швабыж щардата йгӏаситӏ. Уахьчӏвалагьи 3-4 метркӏдза йангӏаквнапсауа гӏаншитӏ. Аратыхра хвба-цба мызкӏыдза йаннайуа акӏвпӏ. Ауи агӏамта ауацӏала ахабарква йшгӏахӏдрадзауала, абазаква рнадылраква кӏвыргашун, сасра йцун, гӏвыхӏвара рчпунта раса пыртшуан. Агъныла апсабара абазаква ртынчра къалагӏвыран. Ауаса апхара ангӏаталра апсыхӏва йтаз рхъа дара ркъаруквала йырхчара атахъхун. Йгӏанхатӏ ари ахӏагӏартаква рбзазагӏвчва агъачва йырчвызхчуз абагъьара йапщылу атурыхгьи. Джыр-ипа Данакъай йкрепость ужвыгьи йшгылаз йгылупӏ, абри ауи дыргъвгъван, квтӏагъьла ацемент шкъарцӏу йапшны асостав къарцӏан йшдыргылаз йапшны аса къацӏаны, джьахӏвала уасыргьи акӏгьузамхам, акӏгьи ужвыгьи гыларкӏвупӏ. Псхӏвы азыхӏва, Псхӏвы защищать къазцӏуз, йадгылаз, йыргъвгъваны йзкӏыз Джыр-ипа Данакъай. Джыр-ипа Данакъай йбагъьара цӏабыргыта атурых йгӏалахатӏ. Ауи Бавю йгьи Бзыбь адзква ралачвара апны йгӏаныргӏалан. Гвасрапӏ, уахьчӏва хӏымшквадза й8-хауи й10-хауи асквшышвква рагӏан йрыхваз абагъьара йабгата хӏыла йазамбауа. Ауи апшыхвыртаква, абльымква дырхъвашатӏ. Абнажвпӏара апны йхъылапсауата злащтӏыхыз ахӏахъвква ракӏвымкӏва закӏгьи гьгӏанымхатӏ. Абагъьара йахчуз ауагӏа йгӏарыквчважвауа ахабар йапшым агӏвыраквала ужвы хӏызту агӏамтаквагьи йхӏызгӏадзитӏ. Ауатла уахьчӏва йбергьыльхатӏ ари ашӏыпӏа пшдза абаза бзидздзагӏв йшырпсадгьылыз. Абра швкъачӏыгьи йанупӏ. Эвлия Челеби, 17 век, нас ауи атенгьыз йызгьи дгӏакӏвшитӏ. Хӏахӏчӏыгьи дыкъан, Ингури уалаганы йари шигӏвала Новороссийскындзакӏ абазан йтаз ауагӏа. Раньше жили абазины. Апхъапхъа араъа абазаква бзазун, щардагӏвы йнадзун, сара йгьсыздырхуам ауат, ауаса сани саби гӏасархӏвлун: «Бзидздзата, мамырта хӏацбзазун, – рхӏватӏ, – ауаса уацӏыхъван зымгӏва тырцатӏ». Уахьчӏва га йгвасразтынгьи абазаква Псхӏвы йгьтабзазахуам. Й2011-хуз асквш йакӏвшаз йцӏыхъваху Апсны бзазагӏвчва рахъвгӏвалара гӏарбараквала араъа 189-гӏвы уагӏата йбзазитӏ. Ауат йрыуата апсыуаква 17-гӏв райхӏа йгьнадзум, арахьарат зымгӏва уырышвпӏ. Йбергьльыпӏ ащхъарауаква рбзазарта згӏатыцӏыз, радгьылква зкӏарпсаз. Уахьчӏвала ауат мшӏыла йауквыз рунагӏваква ахӏахъв йгӏалхыз ртыдзщапӏква убаркӏвитӏ. Чамашхъа хӏва, аурысквагьи Чамашхъа хӏва йапхьитӏ, йырхӏвитӏ. Чамхӏашхъапӏ ауи ахьыз. Ауи закӏви йызхьдзу? Ацӏла ахьыз акӏвпӏ. Ацӏла ахьыз. Кленква гьакъамызма, урысла клен ухӏвуштӏ. Хӏа хӏтӏвыла, значит, ачамхӏа. Йахӏара, значит, цӏлан йгылу, ацӏла макъквагьи йыквгылу чамхӏаква ус йгӏанрыжьтӏ ажвытв йызлачваз ужвщта. Ауи Чамхӏашхъа. Ауаъа Псхӏвы ахьыла уанымгӏвайса йуботӏ, ауат ус дхӏазырзара атахъу, йгьигвынгӏвуам. Арт ахӏахъвква хъазос йзаквпсуа закӏву йхӏвун. Ну, ацӏла дуквагьи уже йгӏайхьитӏ. Ахӏахъвква заквпсуа ауи акӏвпӏ. Ауат ащхъарауаква, абаза ащхъарауаква, Псхӏвы бзахакваз ртдзы мшӏы йалхны йкъарцӏун. Здырума? Арахьла ара абна ахьмачӏыз ауаъа бацкъала йыршаншан, уацӏыхъван йырщыхан. Ахъа ауаъа фундамент хӏахъвыла йалырхан щтаны, там нышв, анахь-арахь хӏахъвы йархны, ацӏыхъван ахъыхьа мшӏны йкъарцӏун. Хӏкыта ауи йангӏатыцӏушаз арахь тгӏачваны 585 йнадзун, тгӏачваны йангӏатыцӏушаз. Ара 105 тгӏачваны йгӏайтӏ, 105 арахь йгӏахъыстӏ. Джьыкӏы апсуа рхьыла йцитӏ бзахара. Джьыкӏы айхӏарагӏв тыркв рхьыла йхъыстӏ. Айхӏарагӏвгьи йырхӏваз ауи акӏвпӏ, нас Кавказ айбащра йалгатӏ, аурыс рчӏы хӏанхотӏ рхӏван. Хъвыцра щарда узгӏайитӏ хӏуагӏахъа зылсыз агӏамта хӏатлаква, ауасквшква рагӏан йбаргвдзахаз рымгӏвала упшырквын. Хӏыуа зхъа йыззаквцӏушда тараз йа йгьтаразым ауат йырчпаз хӏвата? Ауаса зпсадгьыл кӏазрышвра атахъхаз абазаква йамудзахуаз руысква шгӏадырйышахуаш йащтата, ахӏбачва апахьла йпшуата тшагӏвыршарныс щаквдыргылтӏ. Ауи саб йащахӏбас йызцан зны йыздырхитӏ ашкол саб. Аус йызкъалайн сара йшсазла йопӏ, йхӏватӏ. Йаззан айхӏбачва, йакьангьашын ауи хъысра йныркӏы цӏыхъвала. Шпакъахӏцӏуш гьи, йызгьи хӏцума? Йауан йыкъаз, йхӏватӏ, йырхӏваз йопӏ. Аджьакӏ араъа йанхапща, ауи хӏахьцо йхӏгвампхари хӏахьгӏайхуш тыпкӏ хӏымазара атахъыпӏ. Атырквква ауаъа дгьыл рырточын йырхӏвауа ауи акӏвпӏ. Арт агьауырква швахьындзарайса швыдгьылква швзышвтвупӏ. Ауат гӏарымхта, ауат айайыргьи ауан швтахъу къашвцӏа. Ну, хӏа хӏтвквагьи ауаъа ща цӏыхъван аурыс атыркв айбащра анкъала, хӏа хӏтвква ауаъа, нас болгарква, аурысква йахӏа йайайтӏ атырквква райцӏгьи. Атырквква анайай, хӏа хӏтвквагьи ауат шваргьи швтырквупӏ рхӏван йгӏатырцитӏ. Йжьахаз ауагӏа рыцхӏа рхабар азаман йалагӏващахтӏ. Псхӏвы йтыцӏта Трыквштӏыла йхъысыз ащардагӏв рыуа уахьчӏвала заджв-гӏвыджь ракӏвпӏ зтурых здыруа, рхӏвитӏ ахӏбачва. Ауаса Лагъь Кӏавказла йгӏахъысыз, апхъапхъа Куба-Баши адзыгӏвчкӏвын атшпква рпны тшынзыргӏалта, уадыргӏвана Йынджьыгь атшпква рпныла йгӏатыпахта Хъвыжв гӏанзыршаз ащхъарауаква ращайдзаква гьдымрыдзтӏ. Ауат бзидздзата йырдырхитӏ алыгажвква ргӏагвалашвахраква, ртурых нкъвыргитӏ, рчважваща рхчарныс рылшатӏ, ауыла йгӏадриуа асабичкӏвынква агара ашвачкӏвынква рызырхӏвитӏ, рынхарала руачӏвымш йаздырхӏитӏ. Дугьи чкӏвынгьи багъьата йырдыритӏ щымтала зхъыкв шкӏвокӏваква гӏаубалауа ащхъаква рхъышвтырквын рабадучва радгьыл, ащхъарауа кытква рпсадгьыл Псхӏвы апсыхӏва шщтӏу.